Tuzan a hin, Nilaizan thuzil khen gukna, Presbyterian kochuam ti thupi nuai ah, Presbyterian kochuam thugin zil ding i hi a. Zia ma chun Pathian thu ngaithai tiu. Timothy thot ni bung 3 chang 16-na. Pathian lekha thu zosia hi Pathian hatkhum a kizik ahi'n. Thuhilna, zilgaina, bawlphatna ding leh dikna lam kiziltilna dingin a phachuam hi. Lalpa'n a thu malsawm hen la. Thugin kiti hi Latin pau ah doctrine a pat kilasawn ahi. Greek pau ah chun dogma ti ahi. A umzia chu sakhua leh hindan kaihuaina ding ah kaihuaitu chu ahi. Khristian thugin leh ziltilnate hi Bible thuzik tangpi mite hiatthiam thei ding ah genchianna ahi. Zia thugin neitu leh vengbittu leh hilchiantu chu kochuam hi ahi. Presbyterian thugin chungchâng ti hin zilkhawm leu hin. Thugin kingakna, Presbyterian kochuam thugin leh ziltilna hi Bible ah kinga det ahi. Presbyterian leh Reform kochuamte thugin kingakna bulpi chu Westminster Confession of Faith ahi. India gam Presbyterian kochuam chun Wales gam kochuam thugin entawn in mawl deu zawk in thugin têldok sawm a nei a. Zia hi kochuam nasêmtute chun a hechian in a pom ngei ding uh ahi. Presbyterian kochuam thugin langsâl deute chu vak zilkhawm hitiu. Pakhatna in Pathian lalna leh thuneina. Zia hi Presbyterian thugin kingakna bulpi ahi. Pathian lalna leh thuneina chuti hin gen thei in a, Pathian chu bangkim hi thei ahi. Pathian chu bangkim he thei ahi. Pathian chu khoi mun ah le um zing ahi. Pathian chu kumtuang mi ahi ziakin ama doi gual ngei ah bangkim siamtu ahi. Pathian chun a thunuai ah bangkim a koisuak kei hi. Pathian chu a thilsiam zosia enkoltu tina ahi. Genlawk thu, Pathian chu mihingte gual ah a tungkawm ah thil hi mai mai ahi pua. Bangkim kumtuang a pat guatlawk suak kei ah, a guatlawk dungzui ah subukim kit sek tina hi. Subukim kit sek tina hi. Calvin ngaidan ah chun Pathian in kumtuang a kipat in hukdam ding leh hukdam lo ding a guatlawksa ahi, a ti. Guatlawk hi Presbyterian thugin himaleh, guatlawk pom dan vang a kibang suak lo ahi. Bible chungchâng ah, Bible chu Khristian ziltilna thutak zosia umkimna, ginna leh thilhi tena diklo theilo ahi. Thilsiam dang a pat Pathian hiattheina um tho leh le, hiatna bukim chu Pathian in a chapa ah a kipuanna Bible bep in a um ahi. Pukna, Pathian kibatpi a sia mihing chu ama nop thu ngei in gitlona in a kitel lut a. Tichun mihing chu gitlona'n a fangsuak ta, ama leh ama kihukdam theilo, hukdam ngai a hung hi ta. Ama nop thu ah Pathian lam nga theilo leh ging theilo, Pathian panpina leh Thagau Thiangtho nasep ziak bep ah ging thei ding kineppi thei ahi. Ginna ziak ah thiamchansakna, zia hi Presbyterian kochuam in Pathian thu a puandaw dan ahi. Zia ban ah chun kochuam siamphatna tunsaktu kampau poimaw tak le ahi kit hi. Hukdamna, ngaidamna, thiamchansakna, cha hina leh kumtuang hinna hi ginna ziak ah gingtu kiang ah Pathian thilthawnpiak chu ahi. Pathian hepina, hepina i ti hi mihing hitheina khêl lam ahi, Pathian nasep ahi. Zia hepina changtute chu mihing ahi. Hepina hung tunna ziak chu mihing hina leh thiamna ziak hilo in, chan ding ah kilawm himhim le hi diak lo in, ama Pathian ngei in, ama leh ama ziak ah a hepite kiang ah a tunsak ahi. Gingtu zosia thiampu hina. Zia hi Presbyterian kochuam thugin kingaknate lak ah pakhat ahi bep hilo in, Presbyterian kochuam umzia diktak sulangtu kampau le ahi. Pûkna ziak a mihing dinmun se zo ta nung chu, Khrista thina leh a thawkitna, thilhitheina ziak ah Khrista thina kikop theina ding ah gingtute kiang ah Pathian hepina thilthawnpiak chu ahi. Zia hepina ziak ah hin gingtu zosiate chitêl, Lalpa thiampute nam thiangtho, Pathian mi diktak a hung hi tau ahi. A ban ah kochuam chungchâng. Kochuam chu leilung pian ma Khrista ah Pathian in a têl, van mun ate Pathian lopizia suklatna ding ah Pathian kumtuang lemguat ahi. Chun Khrista thina leh thawkitna ziak ah gingtu umkhawmte ahi ua, Khrista taksa leh Pathian in mu thei leh mu theilo hi kop, van a mi leh lei a mi, malai a pat tu hun a kochuam pakhat hi zel, lei leh van hupsuak ah Pathian insungkuan pumpi kha ahi. Sacrament thu, sacrament kiti hi Pathian hepina thuguk changtute kiang ah Pathian puandawna matchâk ahi. Zia chu mu theilo thagau lam thil mu thei ah teptena ahi. Chun mihing lemguatna tundaw hilo, Lalpa bep in a tundaw ahi. Sacrament pani a um a, ziate chu baptisma leh Lalpa sacrament ahi. Sacrament phatchuamna chu Khrista'n mal a sawm ziak leh ginna ah a changtute kiang ah Thagau Thiangtho in na a sep ziak ah um ahi. Hun nunung thu, hun nunung chu gingtute bukimna hun leh lopi tawkkhawm tunna ding ahi. Hun nunung ah chun Lal Jesu hung kit intin, mi zosia tho kit intin, vaihawmna um intin, mitin amau nasep dan chiat ah thutan piak ding ahi. Ginglo chu gawtna chang ding meidil a chia intin, gingtute ahileh vang lopi tak in van khawpi ah lop lut hi ta nau. A tawpna, Pathian etkolna. Khawvel leh a sung a um zosia hi Pathian a kiang a pumlum ahi. Pathian chun bangtik lai a le a thilsiam pumpi hi a enkol zing a, migilo leh miphate chung ah le ni, nisa a suaksak sek a, gu a zuksak sek a, Pathian thu lo in bangma a um puai. Thugin hi kochuam mite'n pom chiat ding a siam ahi ziak in, a tângpi bêk hiat ah ngai poimaw ding ahi. A ziak chu, thugin hin mi a huikhawm in a sudet a, a pui zang a, a suthiangtho ahi. I thugin hin Bible thupi poimawte a huk vek a, Bible pansan ah siamdok ahi. Ziaziak ah chun thugin pomlo chu Bible pomlo gual a ngai thei hina. I zil lai ua pat a hin genkhawm ding pani koi ahi. Pakhatna chun, kochuam hin i thugin uh hi i he tawk nau em? Kochuam hin i thugin uh hi i he tawk nau em? A panina chun, i thugin lak ua hin ngaitha deu bik nei in i kihiau em? I thugin lak ua hin ngaitha bik deu nei in i kihiau em? Lalpa'n ngaithatute malsawm ta hen. Amen.